Ranéri, ventiler. I faut ranéri l' môjo. Il faut ventiler la maison. Vèrdi, verdir. Lès fleûrs vèrdich'nut. Les fleurs verdissent. Wétî si c'èst bon, vérifier. Dji wéte si c'èst bon. Je vérifie. Fougnî, fouiller. I fougne dins l' ridan. Il fouille dans le tiroir. Vèrni, vernir. I vèrnit l' èrmîje. Il vernit la remise. Vièrsî, verser. I vièrse ène djate. Il verse une tasse. Clitchî, basculer. I clitche ès satch. Il bascule son sac. Spèpyî, manger sans appétit. Èl gamin spèpîye. Le gamin mange sans appétit. Mète èl vèra, verrouiller. I mèt l' vèra. Il verrouille. Abiyî, vêtir. Il abîye ès gamin. Il vêtit son fils.